Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Якшур-Бӧдья ёросысь «Родина» возёсын ар пумын пудо йырзы ньыль сюлэсь трос луоз. Со понна скалъёсты палэнысь уз басьтэ, асьсэ выжызэс ик йылтозы. Анай-атайёс анкета пыр дунъяны быгатозы нылпи садъёслэсь ужамзэс. Ужрадэ мыло-кыдо пырисько ини Можгаысь 17-тӥ нылпи садысь анай-атайёс. Элькун юрттэмен куинь ар куспын шаерамы 22 культура юртъёс тупатэмын луозы. Нош Дэри ёросысь Вуколудын асьсэос югдурзэс тупатӥзы, пукон корка лэсьтӥзы. Ижкар аслэсьтыз шоркар луон инлыксэ катэн юнматоз. Соин валче город элькун бюджетысь муниципал программаосты быдэсъяны дотациос басьяны быгатоз. Одӥг адямилы 1000 манет, араз 600 миллион манет луэ. Ижкарын али 650 сюрс пала адями улэ. Мерно экономика удысъёслэн азинскемзы сярысь вераськизы Ижкар администрациын. Кенешонэ пыриськиз элькунлэн тӧроез но. Шоркарын улон умоя но вань трос гинэ быдэстоно ужпумъёс, пусйиз Александр Соловьёв. 2019-тӥ арын Ижкарын самбоя но дзюдоя чемпионатъёс ортчозы. Со дырлы чаклам ужъёс пӧлын спорт огетъёс. Молодёжной ульчае бассейн интыяськоз, отын ветлыны шугъяськись адямиос но уяны быгатозы. Калашников проспектын кылдоз физкультурая центр, отын луоз нюръяськонъя залэз. Со сяна Ижкарын выльдозы куинь школа стадионъёсты. Якшур-Бӧдья ёросысь «Родина» возёсын ар пумын пудо йырзы ньыль сюлэсь трос луоз. Со понна скалъёсты палэнысь уз басьтэ, асьсэ выжызэс ик йылтозы. Азьло кунянъёссэс палэнэ вузало вал, туэысен ваньзэ возёсэ кельтозы. Светлана Вахрушева азьланьтоз. Та родильное отделениемы милям, запускын скалъёс сыло. Соослэн сиёнзы но мукет, курозы большегес, силос ичиятэмын, фураж но йырлы быдэ 3 килограмм лыктэ, остальной мукет азьын дойнойёсызлы 5 килограмм но ятыр но. Кунян ваёно скалъёслэсь сиёнзэс Якшур-Бӧдья ёросысь «Родина» эштосын туж умой эскеро, кунянъёслы но бадӟым саклык висъяло. Кунян ваёно скалъёслы нимысьтыз гид «Родинаын» кык ар талэсь азьло пуктӥзы. Кунянъёс татын туж умой азьын, умой условиосын уло. Туннэ нуналлы 23 йыр татын, туж умой утялтӥсез, сохранностез но урод ӧвӧл. Ветеринармы туж времяз вакцинация но, прививка но лэсьтэ. И содержаниезы туж умой. Азьло ласянь. Азьло котькуд гидын кунянъёсты скалъёс бордын кот, салкым интыын возё вал. Табере соос кӧс, шуныт, югыт азьын будо. Толэзьлы быдэ татын 30-40 кунянъёс вордӥсько. Али возёсын пудо йырзэс йылэтыны малпало. Кылем арын 200 йырлы скал гидзэс быдэсак выльдӥзы ке, вуоно аре эшшо 200 йырлы выль ферма пуктыны малпало. Отчы бускель Кочыш гуртысь вуж гидысьтызы скалъёсты выжтозы. 50 йырлы будэтӥзы ке, капчиятонъёсын нимысьтыз программае шедьыны малпало. Малпаськом программае пырыны туж, что субсидироваться кароз, коровникмы пуктӥм ке, на 50 голов добавить тоно, добавить том скалъёсты, скал йыръёсты. Вот али милям 356 ке, луоз 406 голов. Планировать тӥськом озьы. Ну, туж надеяться карком со, что субсидия басьтом шуыса. Нош пудо йырзэс йылэтыны палэнысь басьтоно уз луы, асьсэлэн тырмыт. Азьло кунянъёссэс Вотка, Дэбес, Яр ёросъёсы, Самара улосэ вузало вал. Туэысен ваньзэ возёсэ кельтозы. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кылем арын нырысьсэ заводъёсы келяно йӧллэн дуныз будӥз. Та дырлы элькунмыя со шорлыдын 26 манет котырын. Мийым переработчикъёслы йӧлэз вузаса гурт удыс 11 миллиард манет табыш поттыны быгатӥз. Со 2015-тӥ арын сярысь 2 миллиардлы уногес. Кылем арын переработка улэ сюриз 563 сюрс тонна йӧл, 10 тонна нӧкы вӧй, 28 тонна сыр. Со сяна, мийым заводъёс йӧллэсь ватсаса 114 пӧртэм выль сиён-юон лэсьтыны кутскизы. Туэ пармезан но дорблю нимо сыръёсты дасян борды басьтӥськыны кулэ. Асьме заводъёсын йӧллэсь лэсьтэм сиён-юон берло аръёсы быдэс Россиын вылӥ дунъяське. Продукция 70 улосвылъёсы кошке. Вераны кулэ, бадӟым заводъёслэсь бере уг кыльо асьсэос гурт возёсъёс но. Адӟем кармон ужало Можга ёросысь «Заря» эштосын. Кутским переработка борды, лэсьтӥм магазин пуктӥм, пекарня пуктӥм, пельменный цех лэсьтӥм, ну и кык магазин усьтӥм. Ну, турттӥськом пельменный продукция вузан, сӥль асьмелэсь, в основном пельменный продукция вузаськом, и нянь асьмелэсь вузаськом. Туэ арын, толалтэ соин вырим. А так, основной технология озьы ик, пудо-живот. Озьы ик лыдыз, тани гужем малпаськом ферма пуктыны кутскыны. Нюлэсъёсын тылпу потон учыръёсын нюръяськонъя дышетсконъёс ортчизы туннэ Якшур-Бӧдья ёросын. Кутскиз гужемлы дасяськон. Сценария тылпу потӥз Селычка гурт вӧзысь нюлэскын. Ӝуась тэльлэн быдӟалаез 25 гектар. Кылдэмын кышкытлык тылпу нюлэс вӧзын интыяськем гуртысь коркаос вылэ вуоз шуыса. Гуртысь калыклы ивортон но соосты кышкытлыклэсь палэнэ выжтон ужъёсты быдэстонэз возьматӥзы ӧнерчиос. Ужрадэ пыриськизы ёросысь нюлэсчиос, МЧС-ын, МВД-ын ужасьёс, озьы ик поселениослэн кивалтӥсьёссы. Туннэ ортчем дышетонын со ик валтӥсез вал, кызьы ог-огзылы юрттыса, валаны тыршыса тылпу кысонэ пырисько пӧртэм удысъёсын ужасьёс. Таӵе учениос кулэ, малы ке шуоно, ми возьматком, кызьы можно ликвидировать туж ӵаляк та лесной пожарез, кинэ можно привлечь карыны, кыӵе адямиос участвовать каро, кыӵе техника участвовать каре, и кызьы мынэ взаимодействие между органами. Тренировкаын тылпуэз час ӵоже кысӥзы, нош кызьы луоз зэмос учырын, возьматоз гужем. Ӧнерчиос туэ бадӟым кышкытлык сярысь уг верало. Кылем арын шаерысьтымы сикъёсын 57 пол тылпуос кенжылӥзы. Огъя тямыс гектар музъем вылын. Приволжск федерал округе пырись улосвылъёс пӧлын со тужгес но пичиез лыдпус. Инкуазез утёнлы сӥзем эскерон ужъёс но шырчик каръёсын адӟытон. Пичи Пурга но Алнаш ёросысь пиналъёс Татарстанысь Огырчи ёросысь Кечкутан школаын ортчем конференцие пыриськизы. Элькунлэн лымшор палъёсысьтыз экология югдурен тодматскизы. Усо школаысь Кристина Шорникова Алнаш ёросысь нюлэсъёслы шуак куасьмеменызы герӟаськем ужпумез ӝутӥз. Инкуазьлы бадӟым ыштон ваемын, верамын нылашлэн докладаз. Югдурез валан — ӝыны уж, кыкетӥ вамыш — сое тупатон. Усо гуртын, кылсярысь, выль нюлэс мерттон борды рос-прос басьтӥськизы ини. Сюлмаськисько пичи кызъёс понна, кудъёссэ ке ми будэтӥм, мерттӥм быдэс гуртъёсын, со Усо но Сюдошмес гуртъёсын, мерттӥм ми соосты. Но мынам потэ, мед соос будозы шуса но, чебересь мед луозы шуса. Туала вакытэ экология пумысен каръёсын гинэ ӧвӧл, гуртъёсын но сюлмасько ни. Промышленностез азинтон но выль технологиос сьӧры уиськонын инкуазьлэн чылкытлыкез палэнэ кыле. Туннэ валтӥсь ужпум — пиналъёсты котырез утялтыны, чакланы дышетон. Улӥськом бере гуртын, нылпиос валало со инкуазез, инкуазьлэсь чеберзэ но валало, инкуазьлэсь саптаськемзэ, кырсьылэмзэ но валало. Соин ик соос асьсэдыз утялтыса возьыны тыршо, садъёссэс но, ульчаосмес но, ну, школа котырмес но. Конференцие Татарстанысь но Удмурт Элькунысь 11 школаосысь нылпиос пыриськизы. Котькудӥз аслаз эскерон уженыз инкуазез утёнэн герӟаськем ужпумен тодматӥз. Бӧрысь шаерамы тылобурдоослэн бертэмзылы сӥзьыса шырчик каръёсын адӟытон лэсьтӥзы. Александр Бикузин, Фанзиля Салихова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын трос нылпиё семьяослы висъям музъем кесэгъёсазы чагыр эстӥськон кыскозы. Со понна 20 миллион манет уксё висъяськоз. Участокъёс Люллино Медведево микрорайонъёсын. Трос нылпиё семьяослы отын 600-лэсь ятыр музъем участокъёс висъямын. Музъем люкылон уж 2012-тӥ арын кутскиз ини, нош чагыр эстӥськон кыскыны луонлыкъёс татчозь шедьтэмын ӧй вал. Коньдонэн уж кылем арын интыысьтыз вырӟиз шуыны луоз. Газ гумыосты кыскон проектэз лэсьтон туэ гужем йылпумъяськыны кулэ. Нош ужъёсты мытыны 2018-тӥ арын чакламын. Туннэ Удмуртиысь ГИБДД-ын ужасьёс водительёсты эскерон ужъёсты мытӥзы, соос ӵуказе нуналозь мынозы. Таӵе рейдъёс инспекторъёс ӵем гинэ радъяло. Берлоез акцизы тулыспал толэзе ортчиз. Вить нунал ӵоже 100-лэсь трос кудӟем водительёсты ӝегатӥзы. Удмуртиысь 1117 адямиос тыриськонъёссы сэрен Россилэн палэназ потыны лэземын ӧвӧл, иворто суд приставъёс. Берыктымтэ кредитъёс, тырымтэ штрафъёс, алиментъёс сярысь адямиос тодыны быгато Удмуртиысь суд приставъёслэн сайтысьтызы. Таиз ар понна гинэ сервисэ 130 сюрс адямиос пыразы. Со сяна, ивортон басьтыны луэ МФЦ-осын но кунуслугаос сайтын. Ваньмыз со дунтэк лэсьтӥське. Сервисъёсын тыриськонъёссы сярысь тодыны быгато кызьы нимаз адямиос, озьы ик юридик муртъёс. Озьы ик луонлык вань интернет пыр соку ик тыриськонъёсты пытсаны. Анай-атайёс анкета пыр дунъяны быгатозы нылпи садъёслэсь ужамзэс. Кылем арын сыӵе ужрад пыр потӥзы школаос но ватсаса тодон-валан сётӥсь учреждениос. Нош туэ эскеронъёс ортчозы элькунысь 600 нылпи садъёсын. Ужрадэ мылокыдо пырисько ини Можгаысь 17-тӥ нылпи садысь анай-атайёс. Кружокъёсамы дӥськутъёс. Кружокъёсамы дӥськутъёс, марым, тросгес мед луысал, инвентарь отын. Ну вот, пункт четыре, значит, да? В целом хорошо, вот. Ага, да, вот так. Елена Балашовалэн нылыз Можгаысь 17-тӥ нылпи саде куатетӥ арзэ ветлэ ини. Анай нылпи садлэсь маин шокамзэ, пуш улонзэ умой тодэ. Соин ик анкетаысь юанъёслы тросаз вылӥ баллэн валэктонъёс сётэ. Нылпи садын дышетонлэн ӟечлыкезлы вылӥ дунъет сётӥз мукетыз но анай. Анкеталэсь пуштроссэ кыкзы ик рос-прос малпаськыса пусйизы. Та анкетаез заполнять карыса, тодыны луэ азьланяз кин нылпизэ нылпи саде сётэ, кыӵе татын образование мынэ, кыӵе кружокъёс мыно, кыӵе ужасез, сотрудникъёс. Юанъёсыз, мон малпасько, умой составить каремын, татын анонимно со. Тынэсьтыд уже нимдэ-тулдэ уз возьматы ни, и мар верамед потэ, кыӵе юанъёсыд вань шуса, ваньзэ вералод. 17-тӥ нылпи садын вить кружокзы. Куинез — математикая, суредаськонъя но хореографияя дун тырыса. Кыкез — удмурт кылъя но шашкиен шудонъя дунтэк. Туннэ нунал понна та тырмыт луэ. Нош анкетирование ортчем бере тодмо луоз, оло анай-атайёс эшшо мар ке чектозы на. Анкетаын визьнодасьёслэсь ужамзэс но дунъяны чакламын. Соин но 17-тӥ нылпи сад азьлане потыны кулэ. Уго вань визьнодасьёссы вылӥ образованиен, бадӟым стажен. Умой ужаськом, котькуд мероприятие пыриськыны туртӥськом, садикам но олокыӵе но мероприятиос ортчо, городэ но пыриськом, интернет-конкурсъёсы но везде пыриськом, нокытчы но ум кылиське. Анкетаосты нылпи садын гожтэм сяна вотэс бамын но луэ. Онлайн анкетаосты шедьтоно дышетонъя но наукая министерстволэн сайтысьтыз. Анай-атайёс 11 юанлы валэктон сётыны кулэ, асьсэлэсь курон-дэмланъёссэс пусйыны. Ваньмыз со ортчытӥське нылпи садлэсь ужзэ умоятон но дышетонлэсь ӟечлыкзэ ӝутон понна. Анкетирование поможет нам в том, для привлечения дополнительных средств, допустим, для ремонта учреждения, если на это укажут родители, для, допустим, компьютерного обеспечения. Нылпи садын ужасьёс оско: таӵе уж ӧжыт ке но юрттоз юртсэс рос-прос тупатыны. Вуоно аре нылпи садзылы 50 ар тырмоз ни. Нош ремонт татын быдэсак ноку лэсьтылымтэ. Анкетаосты гожтон амал 11-тӥ куартолэзёзь кыстӥськоз на. Елена Егорова, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 25-тӥ южтолэзе культура удысын ужасьёслэн ӧнер нуналзы. Ватонэз ӧвӧл, гуртъёсын лулчеберетмы клубъёсын, фольклор коллективъёсын герӟаськемын. Тросаз гуртъёсын клубъёссы ӧвӧл яке куашкан калэ вуэмын. Ӝоген та югдур тупатскыны быгатоз. Элькунысьтымы культурая но туризмъя министрлэн верамезъя, матысь куинь ар куспын шаерамы 22 клубъёс но культура юртъёс тупатэмын луозы. Нош Дэри ёросысь Вуколуд гуртын асьсэос югдурзэс тупатӥзы, пукон корка пуктӥзы. Табере гуртын улон улӟиз, отчы люкасько арлыдоос но, покчиос но. Вуколуд кенакъёс гажано кунооссэс пумитало. Туннэ соос доры Алнашысь, Можгалась, Дэри ёросъёсысь фольклор коллективъёс лыктӥзы. Пукон коркалы юрт пуктэмзы бере таӵе пумиськонъёс Вуколудын араз ньыль-вить пол ортчо. Клубзы кык ар талэсь азьло усьтӥськиз, татчыозь арлыдоослы люкаськыны нокытын вал. Клуб нерге пуктон сярысь трос бызьылӥз ас вакытаз Дэри ёрос кенешлэн депутатэз Екатерина Малышева. Со быгатӥз ӝутканы кивалтӥсьёсты но, гурт калыкез но. А со корка пуксиз только вот со, кызьы ай, стены, липет, и вот со, а остальное ваньзэ вот шкуритон, мар со, шуом, полностью коллектив Вуколуд кенакъёс. Ми ужам дас сизьым ньыльёзь рабочий день. Вот и озьы пӧрмытӥм та коркамес. Ну, туж кельше милемлы, тани куно но ӧтьыны быгатӥськом ини. Пукон коркалэн усьтӥськемез ӟечен берыктӥськиз гурт калыклы эшшо одӥг паласен. Медпунктсы ӧвӧл бере, адямиослы ёрос больницае ветлоно луэ. Али участковый врач ачиз вуылэ гуртоос доры. Висисьёсты пумита ӵапак та коркан. Эшшо клуб покчиосты но удмуртлыке кыскыны быгатӥз. Подростокъёсын милям кырӟанъёс но, сценкаос но, тӥни озьы, а пичиосынызгес удмуртгес кырӟанъёс дышетыны вырӥськом. Кырӟанъёс пыр-а, мар-а. Ми ведь ӟучомем калык татын, особенно пичи пиналъёс. Соин удмурт кылэз ӝутонъя. Вуколудысь клуб матысь гуртъёсысь калыклы но шумпотон вае. Оген кылемлэсь утеы. Мон огнам, кырӟаме потэ, вераме потэ. А малы ӧтё ке. Мынам отын мон кадь визьмоез ӧвӧл. Ӧвӧл эше. Киуж ке ужано мон огнам, кырӟано ке огнам. Вот ӧтё ке, мон шумпотыса лыктӥсько. Таӵе пумиськонъёс мед луоз кадь потэ милям, ми кадь ёрос адямиослы. Со улонэз азьлань вамыштыны юрттэ. Семья кусыпез но, капчи мылкыдын бертӥськод ке, семья кусып но умойгес тупаса улоно вылэ озьы. Нылпиослы бертса ваньзэ тань вераськомы: озьы-тазьы каризы, озьы утялтӥзы шуса. Задор мылкыд басьтэм сяна, таӵе пумиськонъёсын фольклор коллективъёс тодматско ог-огзылэн сям-йылолъёсынызы, вошъясько калык кырӟанъёсын. Озьы утиське но узырме асьме удмурт лулчеберетмы. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом вордӥськонэ ӵукна. Ӟеч луэ.